Hopefully, hinamai bekkune suni por, icche je presentation an mui hinamai specially dibatte icchung. Deputy Commissioner of Changlang e 25 tarik ei majot ekkan order pass gocche. Je order an Chakma Hajong area-t, tara jini settlement area hon, Changlang district ot, sidu je gaonburo un agon, gaonburo do ikkene je headman un agon, tarar role, tara power ebong tara functions hi jinis se ure bujei dibatte. Te onek misconception age. Actually, Chakma headman un hi, tarar daitto ani hondokke, tarar role ba, you know, function, power hi, siyeni hi legally established na by tradition established, balokkani jinis age. Te je order an icche Deputy Commissioner tun, se Deputy Commissioner bo order an eni, tumi jodi sode oi, Chakma une bohut dhoronor hinamai question raise gojjon. Te hi Chakma je headman agon, tarar power ani hari loye, hari no loi, Chakma une hudu jene je hina bichar guribakkoi, bek case ani do hinamai court ot jeno acche, te ami hondokke guri resolve guribong. Ar ei je amar traditional je system an age, se traditional system an hi mane ei order an noi ses obonne na? Ba je power an age, se power an hi mane hari lo on olo na? Te se jinissani bujei dibatte, ebong ekkan Chakma area-t jiyenit hono regular panchayat system nei, je Panchayati Raj Act age, siyeni bujei dibatte mui icche presentation guribatte icchung. First of all, mui je hodan at the outset hobar sang, tumi district magistrate, jibe Arunachalor deputy commissioner hon, deputy commissioner order an puri seyo, se deputy commissioner order anot hono ittet lega nei je headman unor power ani hari loar. Je jinissanor siyan olode, ba jiyanatte order icche, siyani olode illegal powers istemal no guribatte. Tarar je seal un agon, seal unore hinamai hondokke guri hinamai opobebohar no guribak, ba opobebohar gorle se iye uguredi hondokke action lobo, siyen deputy commissioner-e hinamai clarify guri diye. Te otoso mui je jinissan initially hobar sangor, siyan olode Chakma area-t jara headman hisebe appointed on, jiune goda Chakma area-t administration salan, tara nijei hoi no paron tara power function hi. Arunachalot mui harore no sunung, sibe sadharon public ok, am manuj ok, ei jinissan bujei dede, gaonburo unor power function hi, ba tarar source of, you know, power and function hi. Te jar phole jiunore somajot administrator bana oye, na tara nije power functions hoi paron, na je 65,000, 70,000 Chakma agon, siunore rule gotton, siuno hoi patton. Je gaonburo hi order pass guri pare, hi order pass guri no pare. Te senotte icche topic-ko besi hinamai important. Chakma une do hinamai mui jekke Facebook-ot sangor, tara do bohut political activity loi jorito. Hoito oneke noyo sebak, hintu ekkan jinis mone ragiyo. Siyan olode tomar je day to day basis-e jibonan soler, adamot hujje ok, bejal ok, doli administration ok no ok, siyeni gaonburo une goron. Te senotte gaonburo unor power function ami jodi no buji, gaonburo une jodi no bujon, sadharon manuchune jodi no bujon, sale birat hinamai osubide oi jabogoi, ba orajokotar sristi obo. Te icche mui je jinissan hobar sangor, siyan olode ei gaonburo system-an huttun. Ei gaonburo system-an tumi di bade first-e hoba ki iyan amar custom-or part. Iyan hono ama custom-or part noi. Tumi Arunachalot 1964, 62 tun dhuri eccho. Tumi hobor po, dejot jekke ela, dejot do hono gaonburo system no elak. Te senotte jara hodon iyan amar custom-or baire, iya bidire ama custom-an hiyo jone ini sej guri dedonni, please ekkan jinis monot ragiyo. Tumi custom jinissan no bujo. Custom Changmaunor jiyan age, siyan hono 1945-ot suru noi, siyan hono 47-ot suru noi. Prothagoto jinissan, custom jinissan, amar chirachorito bhabe je jinissan elo, siyan olode rajar system. Te hajei this is not part of the custom, jiyan manye hobar sadon. Iyan olode je jinissan eba age, mui ei act-to buji dibar sem, Assam Just Frontier Administration of Justice Rule. Ei je Arunachal age, ikke dinot Tirap Tract, Sadia Balipara Tract, jiyeni elo. British sorkare se jagaanit Second World War porjonto lungi no paregoi hine, siyeni administer guribatte iggo hinamoi ain anni. Se ainno en olode Assam Frontier Administration of Justice Regulation. Se ainor bidire village authorities appoint oide. Jidikke Bengal Eastern Frontier Regulation age, jidikke guri Chittagong Hill Tracts-ot 1900 regulation elo, bibinno jagat, bibinno tracts, territory-t administer guribatte British government-e rule anni. Te se rule-lo jiyen ikke NEFA-t sole, in fact, hinamai Nagaland-o idiyo sole, ba hodokkani area-t hinamai Assam-ot sole, siyen olode je gaonburo agon, siunore appoint gojjede. Ei je Assam Frontier Administration of Justice rule-ot. Te se Assam Justice Frontier Regulation onujayi ba gojjede karonan olode se somoyot British government-e lungi no paregoi. Sorkar door step-ot adamot lungi no paregoi. Te senotte agent appoint gurinei guri siyeni sale do. Te ikke do obviously se situation-an nei. Tobuo se iyen soli age. Chakmaun jara buro manuj ago, tumi nije hobor po, tumi jekke 64-ot eja arombo oijo, se area-ni hondokke inaccessible elo. Te se area do hono sorkar oi no elo. Te hiju village chief, hiju traditional chief elak jiun, jara, prottekti community jara elak, ami do haje uri pojje ki ama raja ek jagat roi jiyegoi, hintu jara Singpho ba Khamti tara jodi raja dhande oi, tara saliyon, te aro partly saliyon de olode ei je hinamai Assam Frontier Administration of Justice rule-or maddhome. Te senotte hille jodi hiyojone mone goronde oi, bile iyen hinamai amare edikke guri headman bana oye, gaonbura bana oye, te siyen ena bade noi je. Tarar appointment je jinissan age, ekkan particular law bidire age, se law bidire tarar power function se jinissani hinamai tara administer goron. Te ikke jodi jara Assam Justice Frontier Regulation age, mui do iyen hom ba hobar sem, mui je perception degong, at least Arunachalot je Chakma, Hajong, sikkito somajor manuchune tara nijei Assam Frontier Justice Regulation no poron. Te obviously, e jabot jara gaonburo oyon, mor do mone noi hiyojone pojjon bile Frontier Justice Regulation-ot hi lega age. Te tui je ainno loi tor appointment or, tui nije hoi no paroj se ainno hi. Te se ainno jodi tui hoi no paroj, obviously tui mistake guribe, tui bul guribe. Jehetu hiyojone power pele abuse goron, human tendency, there is a hinamoi hi hobo, mane bohut chances age je manuchune nijor power ba nijor functions se jinissani hinamoi abuse guribak. Te mui in detail ekton bujei no dim. Te mui je jinissan hobar sang, se jinissan olode, first of all, Assam Justice Frontier Regulation tumi jekke puriba, sekke puriba de olode chapter 2-t moddhe je power an age, siyan olode police-or power. Se police-ottun power, little bit power, je village authorities-un agon, se village authorities-uno idu extend gora oyede, karonan jiyen mui beginning-ottun duri hoyong, jehetu police officer-un se amolot, se somoyot, se area-nit hinamoi lungi no attakkoi, te police-ore sahajjo sohojogita guribatte hiju manjore hinamoi appointment deoi diye, te siyen olode village authority. Se village authority-r moddhe olode gaonburo-un appoint gora oi, gaonburo-uno tore hinamoi headman appoint gora oi, headman-o around hiju panchayat indi undi banei bunai te siyeni appoint gora oi. Hintu je police-or power-an age, je criminal power-an age, se criminal power-an exercise guribatte, criminal case-anit, criminal power noi, criminal case-anit exercise guribatte gaonburo-unore ekkan jinis hoye, siyen olode section 2, 6(2), je Assam Administration of, hinamoi, Assam Frontier Administration of Regulation. Gaonburo-uno power hono police-or power noi. Te senotte je Evidence Act age, Evidence Act onujagi tara hono police-or ham hinamoi perform guri no paron. Te senotte tara role is very limited. Hono gaonburo hono statement police-o dokke guri record guri no pare. Tar hi ham? Tar main haman olode police-ore inform gorana. Please aro dole dale suno. Gaonburo-uno ham hono accused-or, hono victim-or statement record gorana noi. Criminal case-anit gaonburo-unor ekkan guri ham, siyan olode police-unore inform gorana, authorities-unore inform gorana, ar jiune crime goron, specially heinous crime goron, hudu hudu agon, se information-ani dena. Te please, senotte bujo je gaonburo-unor haman law enforcement-or khetre age, police-or khetre age, crime-or khetre age, tarar ekmatro haman olode bana information dena. Tara hono police-or function perform guri no paron. Te senotte je section 6(2) jiyen lega lage, village authorities shall not be deemed to be police office for purposes of section 25 and section 26 of the Indian Evidence Act 1872. Te basically je gaonburo-unor haman crime ole tomar bisar goro, iyen goro, ubon goro, siyan noi. Tomar haman olode actually police-unore inform gorana, police-uno uguredi iyot clearly lega age. Jodi hinamoi tui ADC thai, EAC thai, ar DC, highest authority jiben age, siunore inform gorana. Te hajei gaonburo-uno haman olode informer hisebe, agent hisebe, basically police informer. Tumi jodi Delhi thagogi, Delhi prottekti area-t, ikko do head constable, ikko do constable thai, jibe hinamoi prottekti area-t block-ot thai. Te hodukgun Hindi di honde mukhbir, unofficially, mane hone kenole police-unore inform goron. Gaonburo-uno haman olode exactly se jinissan, arrest gotte help gorana, hon jagat offense oye siyeni hobor dena, te se onujai administration-ore gorana. Te senotte ei related, jodi hono ekkan ghotona oi thai de, criminal crime related, ei section 12 jibe age, gaonburo-un tumi dole dale suno, tomar power olode ekmatro manjore fine guribar ekmatro power, jiyen tumi fine guri pariba, siyan olode 500 tenga guri parode. Hi honne jodi tomare help no goron de oi, harore jodi tumi fine impose guribar sode oi, gaonburo-une, Changma-un do gaonburo noi, se mui aro ene poredi hoi dimbi, bana 500 tenga parode, ar DC, Deputy Commissioner parode 2000 tenga. Te once again mui ene ekkan hoda hoi dongor. Tumi jekke bisar goro, tumi je hinamai fine impose goro, 10,000 tenga, 15,000 tenga, 20,000 tenga, 30,000 tenga, manye challenge no goron hine, tumi se power ani exercise gorode. Manye jodi challenge goron de oi, tumi sekke bipodot puriba. Hitte extortion charge-ot puriba de. Hitte tumi hono siddhi gun tenga charge guri no paro de. Ei je joto order otro totro tumi je pass goro, tomar head ei act-o onujai sorbe sorba olode Deputy Commissioner. Deputy Commissioner-e criminal case-ani 2000 tenga ore fine guri no pare. Te tumi honsa gaonburo oye de edok hinamai hajar hajar tenga tumi guribo de. Jehetu tumi aino appointed o, ei aino onujai. Please remember, tumi ainor baire jei no pariba. Manye tomare challenge no goron hine siyeni agede. Manye jinye challenge guribak, jedikke guri Rup Singhe gojje, state government puro edikke, sekhane oi state government hobor pai. Rup Singhor je complaint an age, siyan jodi Chief Justice of High Court, Chief Justice of Supreme Court oi duye je, sekke je hinamoi tar je band bajibo, se jinissan hobor pai hine, patak se hinamoi hi obo te order dede. Te jara gaonburo ago, sadharon manuj ago, tumi ain kanun no bujo, siyanor ortho noi, manye no bujon, ba sorkare no buje. Thik bhabe buji. Te senotte mui hoi dilung, ei je jinissan oda jiyan age, siyan olode 500 tenga village authority-e impose guri paribo, 2000 tenga DC-e guri paribo. Te je section-o age, section 13, ei je village authority-r je power age, criminal case-anit, siyenit je manuchunore dhori dena, police-unore inform guri dena, authorities-re inform gorana, haron after all tara hono police noi, te sere tara hono arrest guri no paron. Tara police-un jekke jebak sekke help guribakke. Te senotte siye jodi tumi jodi abuse gorede oi, hono ekkan power, sekke je village authority be age, headman ok ba gaonburo ok, ta ugure hintu fine oi pare 1000 tenga othoba 6 mas porjonto jail. Te senotte je gaonburo onore power de oye, first of all olode inform gorana authorities-unore, dui olode hudu hudu deye se offender bo siddur song jine je help gorana, ar manuchunottun, adamottun help lona. Sei process-ot jodi tumi hono khomotar opobebohar goro, 1000 tenga fine, aro 6 mas porjonto jail. Siyan olode hinamai section 13 of the Assam Justice Frontier Regulation Act. Te senotte jara gaonburo ago, tumi do ekkore uninterrupted guriye tomar ja power age tumi siyeni istemal goror. Te ekka ain no polle tomar power an tumi dole dale bebohar guri pariba. Mui once again clarity se gotte tumi bujo para. Haron Chakma somajot do mane hoyekko manye egottor gurine guri ekko NGO form guribak, sekke power use goron. Ar sorkaror appointed gaonburo ba village authority ole do aro besi appoint guribak. Khomotar opobeboharor do Chakma somajot sennye. Te senotte mui aro section 15-o hinamai pori dongor. Without prejudice to any punishment to which he may be liable under any other law, a member of village authority shall, for any misconduct in the exercise of his functions under this chapter, be punishable with fine which may extend to rupees 1000 or with imprisonment of either description for a term which may extend to 6 months on conviction by deputy commissioner or an assistant commissioner. An appeal shall lie from an order of the assistant commissioner under this section to the deputy commissioner. Te senotte iyanor orthoan hi? Iyanor orthoan olode tui judi village authority hisebe, village headman hisebe, ar gaonburo hisebe, jiyan odo sat, tor designation jiyan odo sat, tui je offence an gojjot, siyano bade tor judi misconduct prove oide oi, 1000 tenga fine plus 6 mas porjonto jail. Te bile other offence hi? Other offence olode mui je hoi dilung, tui judi harore pidoch, harore maroch, siyan do tor hono power nei. Police-une pidi no paron, judge-e pidi no pare, te tui honna oiche pidi? Ek siyan. Dui, ainot lega agede tui bana 500 tenga fine guri paros, tui judi 2000 tenga, 20,000 tenga, 25,000 tenga goros, mui once again hoi dong, extortion charge-ot do puribe. Te tumi se order-ani tomare hi hojone challenge no goron hine, tumi sini hoyto hobor no pine pass gojjo. Be careful, tumi hinamai hi hobo order-an poro. Toma ain no poro. Je aino under-e tomar appoint or. Sorkare do hono manuj mone hole appoint guri no pare do. Ekkan ain lage do. Te, tui aro sit aro exercise of judicial power ba hinamai administrative police power. Te senotte jiggun gaonburo ago. Mui once again hudongor. Assam Frontier Justice Administration Justice Regulation ekka muosto gojjo. Pojjo, tomar power hi, tomar function hi. Karon siyan no ole jekke somaj jagi udibo, jekke amadokke manuj ebak illegal action ani dega jabo. Ami jodi protest guri di oi, sekke no hoyo ami hobor no pei. Karon jungle raj suli no pare do. Te senotte siyan olode hi nang hoi criminal power ba criminal proceeding ani age, mui siyeni detail no dim. Criminal proceeding ot ekkan guri jinis hoi dim, tumi je iyeni ago, siyentun tomai je order ani pass oi village authority tun, siyenir appeal ses porjonto oide High Court ar Supreme Court. Te senotte mui siyano poredi deal gurim bi, mane iyot aro do ekko section age, jiyot hi nang hoi hondokke guri hi nang hoi tumi appeal ani hi nang hoi raise guriba. Te second je proceeding age chapter 4 bot, mui do chapter 3 be bad oi dilung, hondokke guri hi nang hoi bor bor case ole, crime ole hi nang hoi trial guribo. Se trial mui once again hoi dongor, se trial ani hi nang hoi hi hobo, je village authorities level ot obo, huboni obo, huboni no obo, sigon sigon je Village authorities ani jenit fine 500 tenga porjonto guri paron, tumi siyenit hi nang hoi, iye, village authorities une guri paron. Te criminal procedure kotton dokke guri apply oi, te siyeni mui hi nang hoi detail no dim. Civil procedure or khetre ekkan guri je jinissan hobar sem, se jinissan olode deputy commissioner ar assistant commissioner e 50,000 tenga porjonto jodi value oi di oi, siyan porjonto trial guri paribakke. Te mui hi hobar sangotte? Mui je hodan hobar sangor, se hodan olode simple. Gaonburo un hono agajottun juri pojje, ola juri pojje para manuj noi. Gaonburo un hono Chakmar traditional system noi. Onek manuj agon, ei dhoronor gaonburo traditional ba customary justice victim on, burot guri no bucche guri hobak de are ama traditional ani ure affect gorer. ABCD no bucche guri ene hondi. Te tumi no poro bileni, hi hi nang hoi hi hobo, ami hi nang hoi no hodong, ami ainan buji no didong. Te senotte gaonburo unor khetre je jinissan age, se jinissan olode simple, Assam Justice Frontier Regulation ekkan ain, te se ainan monot ragiyo. Village authorities ottun appeal obode ADC ba EAC designate guri gurai. EAC, ADC order loi iggo party jodi huji no oi de oi, te jebo deputy commissioner. Deputy commissioner boi tui jodi huji no occhi oi, tui jebe hi nang hoi High Court ot. High Court ot jekke no jebe, sekke hi nang hoi Supreme Court porjonto je pare. Bohut judgment age, muiyo nije research gojjong, icche ebar agedi. Justice Nani Thagiar judgment age, ei Assam Justice Frontier Regulation o uguredi. Ei hodan hitte hongotte? Ei hodan ekkan karone hongotte, je village authorities un agon, Assam Justice Administration Frontier Regulation, tara olakke actually subsidiary organ of the administration of justice. Bharotor je ekkan justice system age, Supreme Court, High Court, se poredi je hi nang hoi Deputy Commissioner ar jinit hi nang hoi judicial power de oye, ar Assistant Commissioner ar village authorities. Te senotte tumi jekke nijore nije village authority hisebe conduct guriba, tumi carefully conduct guri peba. Tumi carefully conduct no gorle, tumi sekke bipodot puriba. Hitte tumi judicial power exercise goror. Sorry, just one minute. Te Changma uno khetre ikke jiyen age, mui tomare aro dole dale bujei dongor. Tumi hono proper village authority o noi. Tumi jedokkani power exercise goro, bekkani illegal. Jiggure hon gaonburo, please ekka toma appointment letter ani puri siyo. Tumi holode gaonburo, toma siyenit appointment letter anit lega agede headman. Te iggo additional deputy commissioner e, te hi home secretary hole paribo na deputy commissioner hole paribo? Iggo EAC e hi chief secretary hole paribo? No paribo do. Te tumi association, organization banade hi loi? Chakma Gaonbura Association. Tumi jodi nijor appointment letter an potta, tumi do siyeni no gorlang. Te siyen olode first sign of abuse of power. Te mui tuli dong, iyot ebar agedi, je Dipankar Chakma, jibe Chakma Gaonbura Council of President holai. Tumi puri siyo, jara iye goro, ba jara Ingreji no bujo, tarare mui aro pore dim. 1993 Chakma area-t foreigner hone hoi, gaonburo jara elak, bekkun hote di. Se por hoite do Chakma area-t gaonburo appointment non. It means tumi proper village authority-o noi. Arunachal Pradesh government-ot gaonburo handbook to gesi ode. Age se prai hinamoi 200-300 pejor boi. Se gaonburo handbook-ot jibe dage, siyot headman bileni lega age. Assam Justice Frontier Regulation-ot lega age headman bileni. Nei, British amolot elo headman. Te senotte be careful. There is a difference between gaonburo ebong headman. Tomare gaonburo hisebe appoint gora noi, tumi misrepresent gurinei guri gaonburo holor. Ar misrepresent hare goror? One particular post appointed under a law brought by the British. British time-ottun dhori tomare je ain loi anyon, sibe loi iye gotton. Te first of all, tumi gaonburo noi. Tumi olode village headman. Te senotte toma power ani aro onek kom. Te ikke Dipankar Chakmar appointment letter an so. Dipankar Chakmar appointment letter an 20th August 2019-ot. Tare first paragraph-ot lega agede, jiyen Deven Ziadabe pass gojje, "Appointment does not confer any right on the incumbent to claim any remuneration whatsoever." It means, Dipankar Chakma hono beton, hono allowance claim guri no paribo. Mui ei hodan onek agedi hoyong, tumi bichar no jo ba harap po. Dipankar appointment letter an dong, Dipankare nije puri sok. It means Dipankare ekko poje claim guri no pare, ta task ani perform guri bette. Te mui hi hoyonge? Iuno lakke Arunachal sorkaror bala dariye, beton sara, gabur. Sorkari ham goron, sorkare bekkani assign gore, hintu iggo hoje claim guri no paribo. Siyan olode first condition. Second condition hi age? Second condition olode tare jiyen don, apart from tare jekke pai cancel guri di paron, jekke mone hoy sekke. The headman shall watch and report on any vagrant or any bad or suspicious character found within his jurisdiction if he has reasonable grounds for suspecting that he has committed or is about to commit an offence and shall inform to the appropriate authority. Te Dipankar Chakmar headman hisebe appoint goranar, tare first je jinissan power an doan, siyan olode te adamot watch guribo, ta jodi degede oi hono ego hiname harap choritror criminal manuj crime gojje ba guribo, se muhurte police unore inform gorana. Number three, headman no as soon as possible jekke bek crime ani obo, specially violent deaths ba serious accident, tar jurisdiction bidire ole ba onno jagat sunile te siyen inform gorar do. Siyen olode di number power ba responsibility, power do nei, responsibility. Tin number, iye power, se number point to je iyan age, headman has no right to participate in any agitation program against the government. In discharge of his duties, no political consideration will influence him overtly or covertly. Siyanor ortho hi? Sorkaro biruddhe hono headmane program guri nw paron. Tumi je RPC jene je dhorna dogoi, hiyo jone jodi tomar biruddhe complain gottak, bekkun satai olaun, jiyone iye jiyo. Second, the discharge of political iye an age, responsibility age, tui politically influence oi nw paribi. Siyan do very loaded. Tumi jodi onek somoy political activities ot participate goro, mane jodi prove guri paron de oi, tumi politically influence guri iye ni goror, sekke do tomar obosta harap age. Section 15 lagu obo. Te senotte tumi careful o. Ar bego last e je jinissan age, power, it shall also be the duty of headman to cooperate and assist the government agencies. Te je jinissan ekkore mane religiously goron, hono ekkan order eno ta ore daba daba jinis, form an fill up goro, iyen fill up goro, ubon fill up goro, illegal census lokke dekku. Te tumi nije puri so, toma order ani, mui jiyen tuli dong. Te siyen tuli dinedi hi pela? Tomattun hono power nei. Iyanot hono ittet lega nei je Assam Frontier Administration of Justice Regulation age, se regulation-ot je dokkani power agedi hoi dong, civil proceeding, criminal proceeding, siyeni do tumi guri no paro. Harore jodi appointment gora oide oi, se terms of reference-or baire hiyo jone je paron? No. Chief Justice of Supreme Court of India, India jurisdiction-or baire, e bidire no ole te hi Nepal-o bichar guri paribo? Nuwaribo. Ta tumi pariba? Tomar hono der judicatory power nei, hono bichar guribar khomota nei. Tumi birat bicharok obai thago. Te senotte hotte ei je question an age, diyon jinis age iyot. Ekkan jinis olode hi nang hoi hi hobo, tor je subject jiyan age, hon subject-o ugure ham guribi, se subject-o onusare olode bana hi hojone crime guribar agedi hobor dena, ar crime guri purele hobor dena. Bana siyan olode tor role. Hubot tore, toma hon gaonbura obore ba hon headman-ore hinamai daitto don de, tui bisar gor, iyen gor, ubon gor. Tomar ham olode tinen. Crime oboyo hobor dena, crime obar agedi tomar sondeho thale hobor dena, 3 nombor olode hinamai sorkarore hinamai cooperate gorana, jiyenotte ei tinuan hamotte action dibo je peda noi. Siyan olode tomar hinamai appropriate authority, absolute authority. Te tumi siyen nijei no bujo. Aro ek dagi ene birat kiramo hobak kide, ei Suhas Chakma do hinamai hi hobo gaonburo side guri der. Gaonburo side guri no didon, Rupsing Chakma, Suhas Chakma. Tomare, tomar khomota ani buji ditte. Icche judi ei ghotona ani no do, ami judi buje no didong, tumi do aro ittu mej boro bipodot polla un. Power age, nei, siye do tumi hinamai, tomar appointment letter-anot lega age. Te ikke tumi nije hobor po. Tomar judi hono ekkan offense oi de oi, hono ekkan dispute thai de oi, se dispute-tan judi Diyunot EAC bidire pore de oi, tumi hi Bordumsat jei pariba, Miyaot jei pariba, Papum Pare jei pariba? Tomare appoint gora oi de hinamai ekkan particular village-ot. Tumi mone hone hoi birat aro council baneba, puro state-tan council baneba. Siyot hon administrative order-anot hinamai lega age? Hi hojone manye nijor bono jamei, nijor sala, nijor attiyore banebatte bigger council banebak, joint council banebak. Bhai, tumi ekkan aino bidire elo, ejo. Siyan olode Assam Frontier Administration of Justice Regulation. Siyot kone oi Suhas Chakma, hono NGO neta, ene hone odo guri no paribak ki? Tumi je order-ani pass goro na, te senotte tumi very, very careful. Bohut manuj agon, ami iyen guribong, iyen, ain no poro. Mui jiyeni holung siyen puriso, tomar appointment letter-ani puriso. Tumi judi iye goro de oi, sekke bujiba. Te senotte tomar je power-ani nei, tumi judi exercise goro de oi, bipodot puriba. Mui do sidu jene je sunyongoi. Mui jekke icchong. Are iyot bese iye guribatte jene je meeting guribar ole gaonburo bor permission lagibo. Goda Assam Frontier Administration of Justice Regulation jibe age. Siyot puri so de, hubot lega agede, hono gaonburo, hono village authority-tun hi power age? Yes. Te hobor di pare bile Suhas Chakma ekko criminal. Tare biruddhe hinamai ta action lo jaok, haro iyot ole te crime oi pare. Se hoboran di pare chi tui. Hintu hono gaonburor hono authority nei, hono power nei, hodo bile iyot mondir tulibatte ole, iyot meeting guribatte ole, iyot guribatte ole mor permission lagibo. Birat khomotar hinamai iye. Siyen olode khomotar opobebohar. Bharotor Songbidanot je fundamental rights-ani age, siyenire infringe gurinei guri, violate gurinei guri order pass goron. Ar sedokke guri olode sale jiggun MLA candidate etton, jiggun minister etton, sale do tomar permission sara hono meeting-o guri no paribak. Ekka siyenire order pass guri sode jailot jori no so. Mui ei hodan hongotte olode simply toma nijor power ebong function ani bujibatte. Te senotte mui je hodan hodilung je civil power age, criminal matters-ot je hinamai power age, village authority issani, siyeni ekkano Chakma unore dena oide. Hitte 93-t gaonburon abolish guri don, se poredi tarar hissu magana ham hebatte lage, esanotte appoint gojjonte. Te onek Chakma agonde, sorry, excellent gaonbura agon, jigunore adama manuchchune shraddha goron, suppose hinamai hi hobo, Kishore Dewan babu. Aro do bohut manuj agon, bana certificate biji hande. Hubot lega agede tui certificate issue guri paros. Dipankar Chakma appointment letter-anot so te hubot certificate issue guri pare. Hintu bohut adamot do hinamai gaonburo uniye, are ei register lagibo, ui register lagibo, gurine guri hinamai certificate bijine biji hadon. Even certificate-o dedon, iun illegal immigrant, iun illegal immigrant noi. Bek order-ani tumi jene pass gojjo, hi hojone jodi tomare challenge gottak, tumi bipodot potlaun, bekkani illegal. Tomar nijor appointment letter-ani so, tumi se uguredi jei no pariba de. Senotte tomare hodokkani adjudicatory power dena oide, Chakma area-t. Nei you. Ami pochondo guri, no guri, that's a different thing. Hintu tomar appointment letter-anit hinamai dena oi.